Пуры кечӹ, шергӓкӓн кырык мары патыр халык, сӓмӹрӹквлӓ когонжок, цилӓлӓн шокшы шӓлӓм колтенӓ Микрӓк сола гӹцӹн. Мӓ тачы тишкӹ хыналаш толынна. А кӹзӹт вӓшлиннӓ Алексей Мишаковым, тӹдӹ тӹнг ма ылеш, вуйлалта ти эртӓрӹмӓшӹм сӓмӹрӹквлӓнӹм. Изиш мӓлӓннӓ шайыштал тагачы кечӹ гишӓн. Ти форумна эртӓрӓлтеш нӹлӹмшӹ гӓнӓ. Мӓмнӓн кӹзӹт 80 участник толын. Нӹнӹ разный сакой сӓндӓлӹк гӹц толыныт. Тидӹ Свердловский область, Тольятти гӹц улы. Техень мӹндӹрцӹнӓт? Техень мӹндӹрцӹнӓт. Чебоксар гӹц толыныт, Канаш, Ядрин, марынан Кузьма улы, Козьмодемьянск, и вес кымдемвлӓ республикынан. Тидӹ Новоторъяльский район, Мари-Турекский, Волжский, Звениговский, Йошкар-Ола, Килемарский дӓ молат. Махань и гӹцӹн эртӓрӓлтеш? Вӹзӹмшӹ и, махань и гӹцӹн эртӓрӓлтеш? Нӹлӹмшӹ и эртӓрӓлтеш, ти 2014 год. Кышец техень шанымаш лӓктӹн? Ти шанымаш лӓктӹн, мӹньӹ каштын толынам Иволгышкы, техень форумвлӓ Иволга дӓ Селигер. Тӹ шанымаш гӹцӹн лӓктӹн, и тӹ поездка гӹцӹн лӓктӹн шанымаш: Кырык марышна тама ак ситӹ, ӓйдӓ иктӓ-мам ӹштенӓ. Вот погыненнӓ мӓ, Игорь Эштыков, Лена Куприянова, кӹзӹт Никифорова ылеш, и мӹньӹ. Шӹнзӹннӓ, тумаеннӓ, кыце тидӹм ӹштӓш лиэш. Пӹтӓриш гӓнӓ ӹштеннӓ Эмӓнӹштӹ. Мӓмнӓм Гурьянов Александр Владимирович пиш когон яжон поддерживаен, тӹнӓм директор школын. Тӹнӓм мӓмнӓн пӹтӓриш гӓнӓ форум эртӓлтӹн. Ӹнде пӹтӓриш мажы гишӓн, форум гишӓн ядмы шон, ӹне тӹнӓмжӓт цилӓ вес халавлӓ гӹцӓт толыныт ма, ӓль кырык мары кымдем веле ылын пӹтӓрижӹ? Пӹтӓрижӹ ылын Кырык мары гӹцӹн, хала гӹцӹн кок эдем нӓлӹт ылын и Ядрин гӹцӹн ылын делегаци. Эче ядмына шоэш, хынавлӓӓт толыт, ӓне, попышта мӓлӓннӓ, келесӓлдӓ, кӱвлӓ толыт? Кӹзӹт мӓ выченӓ исполняющий обязанности советника президента Республики Марий Эл Кравец Андрей Петровичӹм. Йори сӹгӹрӓлӹннӓ техень лӹмӓнӹм, сӓй, агыл? Тенге получалтын, то что фамилияжы интересный, Кравец ылеш. Мӓ решеннӓ сӹгӹрӓлӓш. Ӓне кравецшӹм йӓмдӹлендӓ тӹлӓн? Обязательно йӓмдӹленнӓ. Йӓмдӹлӓш шӱден? Ӹш шӱдӹ, но мӓ ӹшке пуэнӓ. Ну, ӹшкежӹ пӓлӓ, ма доно кӹлдӓлтеш лӹмжӹ? Пӓлӓ. Келесендӓ тӓ? Келесеннӓ, администраци келесен. Маняр эдем тачы постарнен тев ти машкы, погынымашыш? Мӓмнӓн 80 участник тагачы толын, цилӓн расселились и цилӓн кӹзӹт квестӹштӹ участвуят. А кӹзӹт мӓ вӓшлиннӓ Пашам Сурновым, тидӹ тачы тиштӓкен ти Кравецӹштӹ тенгеок эртӓрӹшӹ ылеш тев ти вӓшлимӓшӹм. Паша гӹц ядмы шон, тачы махань кымылет? Тагачы мӹньӹн когон яжо настроением, праздник мӓмнӓн. Наконец-то мӓ йӓмдӹлӓлтӹннӓ, йӓмдӹлӓлтӹннӓ. Ӹнде цилӓ хынанавлӓ толыныт районвлӓ гӹцӹн, республикына гӹцӹн дӓ эче вес кымдемвлӓ гӹцӹнӓт. Когон сусу ылына, выченнӓ, цилӓн разноцветныйвлӓ кыргыжталыт. Сейчас ӹнде мӓмнӓн скоро лиэш торжественный открыти. Хотелось бы сказать, что ещё у нас работает «Йолна ТВ» в лице Алгасова Евгения, который сегодня в течение уже 2-3 часов берёт у всех интервью. Поэтому, если он вдруг к вам подойдёт, пожалуйста, не стесняемся, даём интервью, улыбаемся. Я зачитаю приветственное слово временно исполняющего обязанности главы Республики Марий Эл Евстифеева Александра Александровича. Дорогие друзья, рад приветствовать вас на открытии 4-го молодёжного культурно-исторического образовательного форума «Кравец». Отрадно, что этот проект уверенно развивается и объединяет на своей площадке активных, энергичных, целеустремлённых молодых людей. Уверен, что вы с пользой и удовольствием проведёте время, а ваши проекты, идеи и замыслы воплотятся в реальные дела, а сам форум запомнится дружеской и рабочей атмосферой. Всем участникам и гостям, организаторам молодёжного культурно-исторического образовательного форума желаю успехов, хорошего настроения, конструктивного обсуждения широкого круга вопросов, волнующих молодёжь. Так же, когда-то сюда мы бегали, ребята, ребята. Глаза блестели, как агаты, агаты. И на щеках играла кровь. Как модно, как модно. Танцуют пары под аккорды, аккорды. И можно говорить свободно, свободно. Про жизнь и про любовь. А кӹзӹт вӓшлиннӓ цевер ӹдӹр-ӹрвезӹвлӓм, ӓлдӓ пӓлӹмӹ линӓ, кышец ылыда? Мӹнь Виловат гӹцӹн ылам. Мӹньӹ тоже Виловат гӹц ылам. Виловат гӹцӹн. Виловат гӹцӹн. Кырык марла цилӓн шайыштыда, ынгыледӓ, ӓне? Ти айошкыжы маханьымшы и гӹцӹн каштыда? Погынымашышкы. Ти мӹнь первый гӓнӓк ылам. Мӹнят пӹтӓриш гӓнӓк. Мӹнят пӹтӓриш гӓнӓк. Ага. Ӓне ма сек когон келшӓ? Те тачы толында веле, ӓне? Эче нимат ужделда когонжок. Ӓне мам ӹштен шоктендӓ? Ну, пока квест ылын мӓмнӓн, кыргыжталынна, выполняеннӓ заданивлӓм. Вот. Уже сдружились икӓнӓ-иктӹ дон, шайыштына пиш когон, ваштылына веле. Ӓне махань солавлӓ гӹц толыныт, махань кымдем гӹцӹн? Вес районвлӓ гӹцӹн моло толыныт. Ӓне кӱвлӓ дон тӓжӹ шайыштыдажы кӹзӹт, кӱвлӓ дон? Ӹшке отрядыштыш ӹрвезӓшвлӓ дон, ӹдӹрӓшвлӓ дон. Лугомарийскийвлӓ кодла шайыштыт. Ӓне, алык марла шайыштыт. Ынгыледӓ ма шайыштмаштым? Ӓне? Ну, тенге, ну, схожи вет языквлӓжӹ, маншаш, йӹлмӹвлӓжӹ, и как бы понятно. Йӹле шайыштыт гӹнь, ынгылаш ак ли, ӓне вет? Ну, мане, нӹнӹжӓт тенгеок, наверное. Сӓмӹрӹквлӓлӓн иктӓ-мам келесӹмӹдӓ ак шо? Мӓмнӓм шукын анжат. Тишкӹ тумайыдеок, тӧрӧк сирӹдӓ заявленим. Тиш толаш, Кравецӹш. Заранее заявленим. А, заполняй, эче да. Келесӓш лиэш, что тиштӹ новый мавлӓм пӓлен кердӹдӓ, маншаш, вещӓвлӓм. Например, проектвлӓ дон занималтыда гӹнь, тиштӹ толын кердӹдӓ, иктӓ-кӱлӓн анжыктен, мам ӹштедӓ, и тӹлӓт анжыктат весӹвлӓжӹ, мам весӹвлӓ кердӹт. Опытым набираяш. Вот. Обмен опытом. Ну, тишкӹ пыраш манын проектвлӓм ӹштӹмлӓ, получаялтеш, эдем развиваялтеш ӹшке турешӹжок, чтобы получаяш машкы путёвкым, Кравецӹш. А если проектет уке гӹньӹ, ак пыртеп ма? Лиэш попазаш. Лиэш попазаш, конечно, просто если тӹнь проектет лиэш уже, то гарантированно попазет тӹшкӹ. 100 процентов. Мӹньӹ проект гӹц пасна попазенӓм, так что просто... Тӹштӹ шукы эче зависит ма гӹцӹн, биографи гӹцӹн. Просто тӹштӹ келеш сирӓш ылын мотивационный письмо, ну, сирӓш, малын тӹнь тӹшкӹ попазынет и малын тӹньӹм тӹшкӹ нӓлшӓшлык ылыт. И если сирӓш, мӹнь думаемаштем, ну, искренне и правду, то тӹньӹм... Тыштым ядам тӓ гӹцӹндӓ кырык марла. Пӧрт вӹлнӹ тумышан тыгыр кечӓ. Ма ылеш, пӓледӓ? Пӧрт вӹлнӹ тумышан тыгыр кечӓ. Пӧрт вӹлнӹ тумышан тыгыр кечӓ. Крыша. Ӓне, левӓш вӹлнӹ. Интересно. Шаналтал да. Ам талаштары. Так, интересно. Махань? Ну, не пӧрт кӱшнӹ маншаш, пӧрт вӹлнӹ, ну кӱшнӹ, левӓш кӱшнӹ. Маленький. Небо и облака. Пӹлвлӓ. Пӹлгом. Изиш. Пӹлгом, ане. Чучделарак. Пӹлгом. Тумышан, малын тумышан? Потому что... Аяр. Туман. Эче. Агыл, эче. Тумышан. Тумайы. Пӹлвлӓжӹ. Малын, малын тумышан? Мам кӱшкӹ анжалмыла? Юр? Йыдым. А, шӹдӹрлӓ. А, тӧр келесӹшӹц. Ане. А кӹзӹт вӓшлиннӓ Саша Веткинӹм, тӹдӹ кырык мары патыр пӱэргӹ, мырызы ылеш, ӹлӓ Йошкар-Олашты, ане вет? Йошкар-Олашты ӹлем, аха. Тагачы тиштӓкен мам ӹштедӓ? Та мӹньӹм шӱдевӹ теве молодой ӹдӹрвлӓ, ман, тол, мырым мыраш келеш маныт, выручайы, манам, с удовольствием. Кырык марышкы толаш повод улы. Ӹдӹрвлӓ веле сӹгӹрӓлӹнӹт ма? Ӹдӹрвлӓ, ӹрвезӹвлӓ цилӓн сӹгӹренӹт. Анжем, Микрӓкӹштӹ ӹлӹмӓш кеӓ вовсю. Кынам тинӓр молодёжь постарна, всегда йӓнгеш яжон чучеш. Ане, ти погынымашты пӹтӓриш гӓнӓ ылат ма? Икӓнӓт толтелат ылын? Пӹтӓри гӓнӓ тине ылам. Икӓнӓкӓт толтелам. Ане, шанымаштет вес ивлӓжӹн толаш тӹнгӓлӓт? С удовольствием, шӱдӓт гӹнь, толам лиш обязательно, сӹгӹрӓлӹт гӹньӹ. Кынам ане клипвлӓжӹм снимает? Ам пӓлӹ, эче пока тумайделам. Палшедӓ гӹньӹ, снимаенӓок. Толына Запорожецем дон мӓ. Яра, тау. Эче кок цевер ӹдӹрӹм вӓшлиннӓ, ӓлдӓ пӓлӹмӹ линӓ, кышец ылыда, махань кымдем гӹц толында? Мӹньӹ толынам Килемарский район гӹц, солажы Пӹнжӹдӹр маналтеш, Йыл тӹрӹшток. Кырык марла ынгыледӓ, ане, шайыштына? Конечно, ынгылем. А тӓжӹ? Мый Оршанка район, Изи Шаял и олык марла. Кырык марла шайыштмыкы ынгыледӓ? Ынгылем веле. Олерӓкӹн шайыштмыла? А? Олерӓкӹн шайыштшаш? Яра. Олерӓкӹн ойлышаш? Да. Ну, изиш алык марлажы ынгылем. Алык марла мӹнят тенгежӹ изиш ынгылем тоже. Яра, тогда сӓредӓ мӓлӓннӓ. Кравец, вот ма ылеш, пӓледӓ, Кравец техень? Ну, форум, кышты цилӓн разный кымдем гӹцӹн цилӓн погынат, вӓшлит. А тӓжӹ кыце шанедӓ? Кравец — тиде молодёжный форум, кушто ӱдыр-рвезе-влак шке моштымыштым, активностьыштым ончыктат. Да эче? Эче? Ма, ма? Веселӓят цилӓн. Агыл, агыл, ма ылеш, эче ма ылеш? Ма ылеш эче? Тошты халык качкыш. А, кравецшӹ, точно ж. А, качкыш. Тӹдӹ рушла манашыжы пирог с костями. Кравец. Да, пай дон. Пай дон. Пай дон. Пайжат улы. Лу веле. Пай дон. Изиш келесӓлдӓ мӓлӓннӓ ти погынымаш гишӓн. Вот пӹтӓриш гӓнӓ толында, ане? Ма сек когон тӓлӓндӓ тиштӹ келшӓ, мам вычедӓ ти погынымаш гӹцӹн? Мӹнь ӹшкежӹ толынам пӹтӓриш гӓнӓк. Ну, первый гӓнӓк толынамат, пиш когон, ну, волнуялтынам когон. Вара цилӓ дон вӓшлинӓм, цилӓштӹ дон. Ну, тенгежӹ вообще яжо, мӹлӓм нравится когон. Ӹнде ада шеклӓнӹ кӹзӹт? Кӹзӹт уке, агым. Ага, тӓжӹ? Мый кумшо гана тыште улам. Тиде форум гыч вучем шуко весела воспоминанийым и шуко у йолташ-влакым. Ӓшӹндӓрӹмӓшӹм. Шым умыло. Воспоминание, ӓшӹндӓрӹмӓш. Да. А кыце алык марлажы? Ом шарне мый. Ада пӓлӹ? Яра, когон таум келесенӓ тӓлӓндӓ. Мам келеседӓ вот сӓмӹрӹквлӓлӓн, мам келесен кердӹдӓ, кӱ тиштӓкен толте ти погынымашыш? Ӓнят, иктӓ-махань мада улы, согоньда? Мам келесӹшӓш нӹнӹлӓн? Идӓ тол тиш. Малын? Пускай толыт, пиш когон яжо вӓр. Мӹнь пиш когон тишкӹ, ма, кыце маншаш... Йӓнг шыпшеш? Да, йӓнгӓт шыпшеш. Мӹнь кок и со тумаенам толаш, толаш, вот и толын шонам, всё. А тӓжӹ? Мый тыланем: толза тышке, у еҥ дене палыме лийза, чыла вере коштса, активный лийза, чтобы илышыште тыгаяк эре лиеш. Шӓлӓм иктӓжӹлӓн колтедӓ? Салам. Мый йолташ-влаклан колтем, ача-авамлан, ну, чыла палыме еҥлан. Тӓжӹ? Ну, кӱ мӹньӹм ужеш, цилӓлӓн, цилӓ тӓнгвлӓлӓн, знакомыйвлӓлӓн, ну, кӱ... Цилӓн цӓшӓн лидӓ. Яра, тау тӓлӓндӓ. Больше невозможно мне на месте стоять. Я иду и танцую, и мне сейчас хорошо. И все, кто мне навстречу, поднимают руки. Да, меня не волнует, что будет дальше ещё. Если не мы сумеем всех раскачать, танцуй, когда захочешь, вместе со мной, не надо скучать. Get funky, funky, танцуй днём и ночью, может любой со мной танцевать. Get funky, funky, танцуй, как будто здесь тебя никто не видит. Танцуй, как будто это все последний раз. Танцуй, и даже если вдруг не сразу выйдет, танцуй, давай смелее, начинай сейчас. Танцуй, когда захочешь, вместе со мной, не надо скучать. Get funky, funky. Кыце лӹметшӹ? Костин Данил. Ти погынымашыш малын толынат? Шукы тӓнгвлӓм ужындалаш, тыменяш дӓ веселӓн кӓнгӹжӹм провояш. Эртӓрӓш. Эртӓрӓш. Ане. Пӹтӓриш гӓнӓк? Агыл, кымшы гӓнӓк уже. Эртӓрет яжон? Яжон, веселӓн когон. Ӹне сек яжо ӓшӹндӓрӹмӓшетшӹ маханьы? Кынам икшӹ гӓнӓк толынам дӓ встречаенӹт тӹштӹ когон веселӓн. И всё? И всё. Ну, йыдвашт лицӓэтшӹм чиӓлтӹделыт ма? Шукы лиэш попаш. Кажет, кок гӓнӓк чиӓлтенӹт. Ма дон? Зубной паста доно. Ик гӓнӓк лицӓм, ик гӓнӓк ялым. Келшен? Ане, когон келшен, веселӓ получалтын. Мӹлӓм толын когон, маныныт. Тӹньжӹ иктӹвлӓлӓн чиӓлтенӓт? Уке, мӹнь анзыц сӓрненӓм, вара зубной паста цилӓн пӹтен, а вара амален кенӓм. Вӹд гӹц шачын, вӹд гӹц лӱдеш. Изиш палшыкым пуэм: кӹзӹт, кӓнгӹжӹм, уке тидӹ. Юр ылеш. Чучынат ганьок. Лаксак. Агыл, кӓнгӹжӹм уке, маньым, тидӹ. Лым. Лым, пӓлӹшӹц. Тау тӹлӓт. Пожалуйста. Мам келесет, кӱлӓн шӓлӓм колтет? Шӓлӓм колтем ӓтилӓн, ӓвилӓн, тӓнгвлӓэмлӓн дӓ Ванялан. Яратыметлӓн? Эче яратымемлӓн. Улы ма? Улы. Кышец? Тишец. Микрӓк гӹц ма? Агыл. Ӹне Кырык сир гӹц? Ане. Яра. Лӹмжӹ? Ам келесӹ. Вот тагачыжы ти айоштыжы... айо агыл, тидӹ вет погынымаш ылеш. Келесӓлӹ изиш ти айо гишӓн, маханьымшы и гӹц эртӓрӓлтеш? Ти, келесӓш марла гӹньӹ, ылеш погынымаш, да, кыце правильно, тӧр келесӹшдӓ. А тенгежӹ форум, так как мӓ шукы тумаеннӓ ылын, кыце лӹмдӓш ти погынымашым, кыце маныда. Лӹмдӓш шаненнӓ марла, кырык марла, кравец лӹм доно. Вот лӓктӹн мӓмнӓн техень форум, уже рушла келесӓш гӹньӹ, погынымаш техень сӓмӹрӹквлӓн, молодёжный, ну и «Кравец» форум, вот техеньӹм ӹштеннӓ. Хына-мавлӓмӓт тишкӹ шӱденӓ, иквӓреш, значит, анжыктенӓ, колыштына. Техень, кыце лӹмденнӓ, молодёжный культурно-исторический образовательный форум, так как мӓмнӓн 2014-шӹ и ылын мӓмнӓн Год культуры. Мӹнь ядыштальым теве сӓмӹрӹквлӓ гӹцӹн, маныт: кравецӹм ак пукшеп мӓлӓннӓ тиштӓкен. Малын ак пукшеп кравецӹм? Ӓнят, пӹтӓриш кечӹн келеш ӹштӓш техень мам, чтобы пукшенӹт нинӹлӓн кравецӹм ик ма гӹцӹн, хоть лаштык гӹцӹн? Ти шанымаш давно уже каштеш, тенгежӹ. Малын ада ӹштӹ? Малын ада? Пай уке ма? Яжо ядмаш. Пайым кандыда, цилӓ лиэш, манна вара. Вара эче кыце ти маштышла. Сага пайым кандыда. Пайжымат, шӹрӓшӹжӹмӓт, ане, вара тиштӹ цилӓ тымденӓ. Значит, мӓнмӓн когарнян лиэш чӱчмӓш, кукшыгечӹн вара уже мӓнмӓн лиэш музейный комплексӹшкӹ Цикмӓ халашкына. Тӹшкӹ кеӓт, под открытым небом, музей под открытым небомышкы. И вара тӹштӹ уже вот тӹшецӹн токышты. Цилӓн, да, токышты. Угӹц вӓшлимеш вара манына, вот уже кукшыгечӹн. Но пока эче тӹнгӓлнӓ веле, сендоно пӓшӓшкӹ ашненӓ изин-олен, кыце пыренӓ маншаш. Сен тачы анжыда, кыце мӓнмӓн ма лиэш. Ну вот сейчас тӹнгӓлӓлтеш, в общем. Яра, тау. Шукым шайышт кердӹдӓ, вара эче вескӓнӓ вӓшлимӹкӹ изиш шаям перегӓлдӓ, вескӓнӓкеш. Яра. Вӓшлиннӓ цевер Кырык сир гӹцӹн цевер ӹдӹрӹм, пӹсӹ ӹдӹрӹм. Ӓлдӓ пӓлӹмӹ линӓ, кыце лӹмдӓжӹ? Мӹнь лӹмем Оля Михеева. Теве сирӹмӹ тиштӹ. Кышец ылыда? Мӹнь ылам Суавлыкы сола гӹцӹн, Кулаковын школым пӹтӓренӓм. Тиштӹ ти погынымашты мам ӹштедӓ? Ти форумышты мӹньӹ ответственный ылам медицинский часть доно дӓ ответственный ылам тетявлӓн питанивлӓ донышты. Это анжем, махань меню лиэш каждый кечӹн. Анжем, кыце тетявлӓ убираят паштекӹштӹ, качмы паштекӹштӹ. Ну и всё. А медицинскийжӹ, иктӓ ясы лиэш гӹнь, тамам ӹштӓш келеш? Толын кердӹт медпунктышкы сразу. А, тӓ медпунктышты ылыда, ане? Медпунктышты ылына, ане. Ти погынымашты пӹтӓриш гӓнӓ ылыда? Ти погынымашты организатор гань ылам пӹтӓриш гӓнӓк, а участник гань ылынам 2015 годын. Миша, Миша, колат? Приём, приём, Женя, мӹнь тӹньӹм колам. Мам ӹштет, шайышт. Тӓжӹ вет тиштӹ икечӹнок ылыда, ане? 13 июльын пырен, ну, 13 июльын заезд ылын мӓнмӓн тиштӓкен, получалтеш, и уже ӓрня, манаш лиэш, пырымы ямамала, но тидӹ цилӓ яжо кеӓ, яжошкы веле кеӓ. Мӓ цилӓм ӹштенӓ тетявлӓн, ӓшеш кодеш, ане. Тӹлӓнет техень тышты: телӹм мӓгӹрӓ, кӓнгӹжӹм шӹплӓнӓ. Ма техень? Телӹм мӓгӹрӓ? Ну. Кӓнгӹжӹм шӹплӓнӓ. Эче махань шанымаш пырен? Ам пӓлӹ. Тамалан рушлажы и. И агыл. Келесем вӹлӓт. Короче, малыш. Мардеж. Мардеж. А, типа, телӹм у-у, ане. А кӓнгӹжӹм техень уке юкшы, ужат. Шӹп ылеш. Кичӧ вадны вик валны, погынет тӧкит талаши, шыжы юр кор нинӧм нӧртӧ. Кыт каринга, кӧнгӧртет келесет талаша, дяка пет тупелет шыннал, кивинтӧ токитаматлӧ, э, ылмаш ичӧт. Пелештет йӧре, тэнет мыскылы, али тэнет сы, вуньтанды. Пелештет йӧре, тэнет мыскылы, Порожецин шонгы гӧнят, тӧрвензал кодалышече, лапкаяк кей вара токет, келгы карем гач. Кыдалам шытыр нинда южыны, уларим лявры корныш пиштен, кышкы веки яратама шоктен, э, тылына шича. Мӓмнӓн ти форумыштына улы Суасламары кымдем гӹцӹн представительнӓ, теве ик представитель мӓмнӓн вожатый ылеш, отрядын вуйлатышыжы. Айда пӓлӹмӹ линӓ, кыце лӹмдӓжӹ? Мана Алёша тесе чӗнеҫҫӗ. Алёша. Кышец тӹньӹ ылат? Эпир Чӑваш Республикинчен, Шупашкар хулинчен килтӗмӗр. Пирӗн тӑхӑр вӗренекен тата икӗ вожатый пирӗн республикӑран. Кыце тӹлӓт келшӓ тидӹ айо погынымаш мӓнмӓн Кырык марыштына, келесӓлмӓ? Форум питӗ интереслӗ иртет. Ертсе пыракансем питӗ маттурсем. Хутшӑнакансем питӗ хӑюллӑ хутшӑнаҫҫӗ. Эпӗ питӗ савӑнӑҫлӑ, питӗ кӑмӑллӑ. Тавтапуҫ пурне те ирттерекенсене. Айда пӓлӹмӹ линӓ. Мыйын лӱмем Света. Кышец ылат тӹньӹ? Мый У Торъял район Изи Изанга ял гычын улам. И манярымшы гӓнӓк ылат ти форумышты? Тиде форумышто мый улам икымше гана. Мыланем пеш келша форум. Тыште пеш оҥай еҥ. Чылан ваш кутырат и мыланем тиде дене пешак келша. А саламжым кӱлӓн колтет? Мый саламым колтем У Торъял районлан и шке йолташ-шамычемлан, кудо мыйым ончат, кудо мыйым вучат, пагалат и палат тиде, что тиде форумышто улам. Эче ик цевер, пӹсӹ ӹдӹрӹм вӓшлинӓ. Кыце лӹмдӓжӹ, ӓлдӓ пӓлӹмӹ линӓ, кышец ылыда? Мин Диляра, Чувашстан республикадан. Тӓжӹ махань йӹлмӹ дон шайыштыда? Мин татарча сөйләшәм. Ти погынымашты пӹтӓриш гӓнӓ ылыда? Әйе, мин бу форумда беренче раз. Мам вычедӓ теве ти погынымашты сек когонжы? Мин шундан форумнан бик дуслар белән сөйләшәм, бик дуслар белән уйныйм. Минем бик күп матур балалар, мин вожатый. Кӱлӓн шӓлӓм колтедӓ? Мин сәлам бирәм минем әнәйгә, әтәйгә, минем дусларга. Карагыз Юлма ТВ. Карагыз, карагыз Юлма ТВ.